Guys, yate apni khan opor te etu tourist lodge ekta ase koi ase. Etu la facilities ekdam enika bia hoi ja, kunba bi sabo napara la etu dukh etu apni khan opor te etu pungchai di ase. Etu Phomching te ase, apni khan ke updates di thaka nisna. Tourist lodge to kiman importance ase apni khan jani ase. Etu karne etu tu Myanmar border laga road ekta ase, aru Myanmar border Longwa village etu na pungja age te, main border na pungja age te ekdam rest kuribole bhal jaga etu bosti ekta ase. Etu jaga te dangor manu khan, tourist khan, nohoile VIPs khan aha khan tu mane alag alag jaga para moikhan jaga tu etu border ekta para international border, etu border ekta hoa karne tu yate ahi kena khumabole, rest kuribole olai, aru etu jaga na pungja age te. Hoile bi etu maintenance tu kena jai ase koile si etu bisna kali moikhan etu hili ase na. Etu yate aha khan bi olop hushiyar kuribi, yate jokhom pai kena moikhan la jaga te, Konyak area te jokhom pai na jaise de, enika na kuribi koina yate to na khumai bhal. Yate khuma la to at least apni rest kuri jaga nai koile to enika chair te hi khumai lobi, gira la to. Ena koina kali moikhan yate side te etu to olop strong ase, hoile bi aji kali la bisna to nohoi, purana etu asol wala la ghas ase bola, etu para lamba thaka ase niki, enika la halat te ase. Etu karne Hornbill TV la sir tu moi la video kiba apni khan ke misa ase koile moi dikhai dibo. Tai tu gari bitor te khumaise, aru moi tu etu sir, moi jun cameraman, moi jun tu bahar te khuma etu apni khan opor te janai di ase. Maintenance ekdam na thaka na, so VIPs khan, foreigners khan, alag alag jaga para moikhan jaga tu eman sundor ase tu, aru historical place ekta ase. Etu jaga enika rakhise koile tu kun ahi kena moikhan la jaga te aram pai na jabo yate. Eni bhabna kuri sabi tu, notun manu khan bahar para dangor sahab khan itya ahise. Border place hoa para etu jaga tu rest kuribole bishi bhal. Phomching jaga tu olop aram pabole jaga ekta ase, olop plain nisna thaka jaga ase. Border na pungja age te yate hi rest kuribole jaga ase. To see, etu la maintenance tu etu tu bishi centuries moikhan la baba khan la time laga etu ghor style ekta ase. Inia hoile bi at least infrastructure tu olop maintain kurile bhal ase koina etu janai di ase. Itya takhan la leaders khan etu opor te kotha kuribo koi ase. Eta point hi di ase. At the same time yate little bit confusion, we gonna clear about that. Yate duita signboard bi yate ase, Block Development Office Phomching, inaugurated by Sri Kongam Konyak, Hornbill Minister for, na, etu apni khan sob na puri thakibo, time bishi lamba na lo karne. Aru other one monolith yate likhi ase, etu karne etu dikhai di ase. Ekta mon tu kotha ase, moikhan la jaga te, entire Konyak jaga te moikhan dikhi na birai kena aha time te, like, etu 23rd century te enika laga jaga te kun rukhibo paribo yate, aru kun rest kuribo paribo? Aru alag alag jaga para border place to international border place ekta hoa para alag alag jaga para to moikhan la jaga te to visit kuri ase. To manu ekbar aha manu aram pabole jaga etu ke aram pabole paribo nai. Etia nohoile etia higher authority khan, especially tourism laga department te thaka khan, etu khan te to bishi focus kurile bhal ase. Not only in this place, itya moikhan etu spot te pungja para apni khan opor te pura etu live te dikhai di ase. Hoile bi alag jaga te bi thakibo. Moikhan la jaga tu historical place bishi thaki, border place bishi thaki. Etu karne foreigners hobi alag alag state la, country la bishi ahe. To takhan ke to aram para dibole jaga tu nai nai, to takhan rasta te khumao niki? Etu hoa para moikhan jaga te manu visit kurile bi mon nohoa jaga te pungji ase to. Etu karne to higher authority khan etu video ke saishe koile, tai khan la public khan la voice out kura opor te moi khan bi appeal kuri di ase media la side pra. Morom pra apni khan etu jaga tu against la kotha nohoi, etu tu fight kura la kotha nohoile public la dukh aro manu ahi kena yate rukhi kena jai kena dukh pa aro yate boha manu khan all the public khan tai khan dukh pa dikhi na sorom lage kene abi adjust na kurna etu dukh pai thaka la kotha apni khan ke add up kuri di ase. So guys, yate Phomching te ase koina apni khan ke updates di thaka nisna moi khan sob alag alag jaga te public khan tai khan la dukh pa aro tai khan pra dikhi na aha sai kena bira homoi te etu jaga bishi dukh pa la jaga ekta ke pongji na ase. Etu tu like tourism lodge ekta ase koi ase. Kali rati tate khumaise. Etia apni khan opor te video ke dikhai dia nisna bisna duita thakise, bitor te ekta wala toh pura etu pok pra khai di kena etu bhangi jabole time hoise. Etu karne reporter sir toh gari bitor te khumaise, cameraman moi jun toh ekta bisna te khumaise, jokhom na pabo karne. Aru yate lodge te kunuba khumaise koile, sir khan, apni khan ahise koile, ajikali major te ahise koile, bisna ekta wala ke na khumai lobi, etu tu giribole ase koina. Etu bi first te etu la dialogue na mara age te moi etu, moi la witness, moi khan la experience first koi ase. Anyway, sir, etu dikha time te bishi public khan bi etu la kotha bi koi ase. To apni khan etu opor te government te or higher authority khan logot te ki appeal kuri dibole mon ase? Thik ase, ami khan bi etu eneka ketiaba aha guest apni khan aru officer khan ena dukh pa dikhi kena ama khan bishi shorom pai thaki. Hoile bi etu laga kotha toh etia ami khan representative ekta pathai ase. Etu laga cap te yate Phomching town te etu laga guest house te bi etia thaka etu guest house etu upor te aru bhal pra construction di kena aru furniture khan thik thak di kena ama khan laga guest house bi bhal hobo koi kena ama khan hope ase. Etu karne kotha dikha logot logot joldi apna khan bi government khan bi follow kuri kena Phomching te ki joruri ase etu to bhal pra sabo koi kena ami khan bi hope kuri ase. Etu town to hoile Nagaland te ekdam oldest town ekta ase, hoile bi etia to ami khan ke eku napongja. Etu to etia thaka government khan logote tai khan pra to kam kura nai laga kotha nohoi kene etia at present ami khan pothai thaka government khan pra etu ekdam important karon loi kene etu laga guest house aro etu Phomching town te ki joruri ase etu to sob sabo koi kene ami khan hope kuri ase koi kene etu kotha koi ase. Thank you so much. Thank you. Sir pra ki koi di ase, apni khan bhal pra buji na thakibo koi na hope kuri ase. Phomching tu mane town major te tai bi ekdam purana town ekta ase koi ase. Aro saman khan bi ki cheez ase, sob to purana hi ase aro. Etu tu day by day, generation hisab te new upgrade kurina jaise koile moikhan age te khitabo laga ase. Moikhan alag alag block te jaina aise, school khan laga, nohile hostel khan laga, hospital laga, sob te cover up kurina aha to apni khan ke updates dia nisna apni khan bi mon chuina thakibo koi na hope kuri ase. Kitia news channel te aise, aru kitia vloggers khan, YouTubers khan aise, etu to live show ekta ase. Kile phone pra kotha pati na koa nohoi, manu la dialogue kisa koi dia nohoi, malik khan tai khan opor te log pai ase, aro jaga to etu ase, etu ase, etu ase koi na camera ke dikhai di ase. Etu dikhi na to higher authority khan bi mon bikhai na thakibo, aro bhal din karne apni khan cooperate kuri dibo koi na hope kuri ase. Public la voice rise kuro karne kiman manu vloggers khan te sai ase, news channel te sai ase, please pra Instagram te follow kuribi, tate apni khan la jaga te etu jaga to bishi dukh ase, moikhan kun ki na koyo, rasta to birao na pareo, nohile bridge bhangai na ase, nohile office khan kiman struggle kuri ase, kun ki voice out na kura jaga thakise koile moikhan ke contact kuribi. Etia Konyak area te ase, entire eastern te biraole ase. Etu karne Konyak manu khan specially ajikali major te etu la trouble thakise koile to moikhan thing pra hoile bi Hornbill TV khan loi kena pongjai dibo apni khan osor te, aro Naga manu leaders khan opor te apni khan la awaz to pongjai dibole try kuri kena bhal din ahibo karne moikhan sob pray kurina thakibo de koina moikhan etu higher authority logote appeal kura bi janai di ase. I hope you guys enjoy the show. Next video ke log kuro.